Iriti kunyu nyinangi mama, ngunytju munu tjitji kuḻunypa. Ka kunyu mama kukakitja anu maḻuku munu kunyu wangkangu wati panya kuringku, "Wanyu pula para-ngaṟama munu pula nyanga puṯi tjukutjukungka ma-tjarpa." Panya wati paluṟu kunyu nyangu kuringku panya nyaa ngaṉa panya tjaḻaku ngaṉa. Ka paluṟu minyma panya kuringka wangkangu nyakunytjatjanungku, ka pula kunyu tjitji panya katjaṟara mulapaṯu anu munu kunyu pula tjawaṟa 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 mantjiṟa ungangi munu kunyu wiyaringkula pakaṉu ngunytju panya wana panya mantjinu wira munu tjaḻa panya tjuṯatjara munu kunyu paluṟu maṟangku katirinangi wana munu tjaḻatjara wira panya. Munu pula kunyu ma-pitjala ma-pitjala nyangu nyii-nyii tjuṯa nyinara waṉinyangka puṉungka, puṉu panya nyaangka wakalpukangka. Ka kunyu ngunytjungku panya nyangu munu kunyu wangkangu, "Angkarku, nyii-nyiiku nyanga manngumpal, wanyu kaṉa arkaṟa nyawa." Munu kunyu maṟa tjunu manngungka panya, munu kunyu para-pampuṟa pampuṉu, "Munta ngampu, nyii-nyii ngampu tjuṯampal nyangatja nyinara waṉinyi." Ka kunyu mantjinu munu kunyu ma-ungu tjitji panya munu pula kunyu ngurakutulta anu ngampu panya nyii-nyii panya ngampu mantjintjatjanu. Ankula pula kunyu ngurangka wirkaṟa nyinangi kapi tjikiṟa tjaḻa panya ngalkula ngalkula kanyiningi paṯaṟa. Ngalkula wiyantja wiyangku kunyu mamaku paṯaṟa kanyinma tjaḻa pala. Tjinguṟu paluṟu pitjaku kukatjara munu kunyu nyinara nyangangi. Ka kunyu mulapaṯu wati panya wirkanu kuka itjilitjara ngaṉmanytju pungkula waṟungkalpi pauṟa ngalya-katira. Itjilitjaralta wirkanu munu kunyu kuka panyalta watikatira maḻu panya tjunu. Ka kunyu minymangku panya pakaṟa puṉungka tjirpika panya kaṯaningi kuka panya maḻu tjunkunytjikitjangku. Ka kunyu wati panya paku ngarikatingu. Munu kunyu ngarira ka kunyu tjirpika panya kaṯaṟa tjunkula kuka panya wariringkunytjaku paṯaṟa tjunu. Munu kunyu miiṯangku panya ma-ungu tjaḻa kuri panya ka ngalkula wiyaringkula kapi tjikiṟa kuka panyalta pinpilypungangi. Kuka panyalta pinpilypungkula tjunu ka kunyu tjitji panya katjangku nyinara nyinara wangkangu, "Munta mama, wangkakuṉa?" Ka kunyu wangkangu mamangku panya, "Walangku wanyu wangka." "Wiya, ngura ngunytjulu ngalimantulil kaḻaya ngampu ngalkuningi." Ka kunyu minyma panya ngunytjungku ma-wangkangu, "Tjitji awa, ara ngunti wangkatjara. Kaḻaya ngampu wiyangkumpaṉantal nyii-nyii ngampumpa ungangi." Ka kunyu wati panya kuringku wangkangu, "Pala tjitji puḻkangku alatjiṯu tjakultjunanyi kaḻaya ngampu ngalkuntjatjanungku." Tiṯutjarangku kunyu paluṟu alatjingalpai. Kutjupa-aṟa pula kunyu ankupai ngunytjuṟara panya, ka kunyu paluṟu wati panya ankupai kukaku, ka kunyu tjukurpa panya palunyaṯu wangkapai. Mamangka paṯaṟa tjakultjunkupai. Ka tjinguṟu ngunytjungku panya kulilpai. Munu kunyu kuliningi, "Ai, tjitji nyangangkuṉi tiṯutjarangku alatjiṯu mamangka paṯaṟa tjakultjunanyi. Wiyampaṉal panyatja kaḻaya ngampu ungkunytja wiyaṯumpa. Nyii-nyii ngampuṉa uraṟa ungangi ngaḻṯutjara. Kaṉitju ngunti wangkanyi kaḻaya ngampu ungkunytja-palku." Ka kunyu ngulalta kutjupa-aṟa piṟukuṯu anu mama panya. Munu kunyu ankula ka pula kunyu maḻangkaṯu ma-pakaṉu paluṟu mama panya wati panya kuri ma-pakannyangka. Pula kunyu maḻangkaṯu ma-tjarpangu puṯikutu panya. Munu pula kunyu para-ngaṟala nguriṟa nguriṟa nyangu tjaḻa panya ngaṉa, tjaḻangku patjantja ngaṉa panya. Ka kunyu minymangku panya uriṟa mulapaṯu nyinantuṉu, tjaḻa panya nyinantuṉu munu kunyu tjawaṟa tjawaṟa tjitjiku panya waṉingi. Ka kunyu katuṯu tjitji panya nyinangi piṯingka katu. Ka kunyu maṟangku mantjiṟa ungangi, ma-tjunangi, ka kunyu ngalkuningi. Kutjuṟalta kunyu nyara paluṟu. Munu pula kunyu mantjiṟa wiyaringkula minyma panya pakaṉu. "Tjitjawa, wala pakala kali ilawirinma ngurakutu." Munu pula kunyu ma-tjaṯaringu ankula ngurangka wirkanu tjiṉṯu katulta kunyu. Ngurangka wirkanu kapi tjikiṟa kunyu kuliningi minymangku panya, "Ai, ankukuṉa puṯa panya tjitji nyangangkuṉi rawa mulatu ngunti kurantja kurantja mamangka. Wanyu kaṉa palya ara. Tjitjawa, wala kali ara panya nyangka kuḻi puḻkala waṟulu waṟulta alatjiṯu kuḻi puḻkangka." Kunyu katingu tjitji panya palunya ankula ankula. Paluṟu kunyu alatji kuliningi minyma panyangku, "Panya ngayuku miita tjinguṟu pitjaku kukatjara, ka puṯa nyangangku tjitji nyangangku ngunti kuralku kaḻaya ngampu ungkunytja-palku." Munu palulanguṟu kuliṟa kuliṟa katingulta kuḻi puḻkala waṟulu waṟulta puḻka tili ngaṟanyangka waḻpa wiyatjarangka atanta alatjiṯu. Ankula ankula pula kunyu ka kunyu talingka paluṟu minyma paluṟu katingu tjitji panya palunya tali waṟaṟa puṯinguṟu ma-pakaṟa ankula ankula pula kunyu talingkata maṯarinu. Ka kunyu tjitji panya paluṟu kuḻi puḻkala tjina kampanyangka ulangi, "Ngunytju tjaṉalaṉi, ngunytju tjaṉalaṉi." Ka kunyu ngunytju panya kuranyu ma-pitjangi, ka kunyu maḻawanungku ma-wangkakatingi. Ka kunyu ngunytju panya ma-pitjala ma-pitjala ngaṟakatingu wiltja kutjupangka munu kunyu wangkangu, "Uwa, wala wanyu ngalya-wirtjapakala. Wala wala ngalya-aṟitjari." Ka kunyu mulapaṯu ma-wirtjapakaṉu tjitji panya tjina katu kantuṟa. Tjinangku manta panya kantu-kantuṟa kunyu ma-wirtjapakaṉu tjina kampanyangka ngunytjungka panya tjaṉangkarinytjikitja. Munu kunyu ma-aṟitjarira ngunytjungka panya ma-tjunguringu, kanku kunyu ngura minyma panya ngunytju ma-pitjangi wantira ngaḻṯutjara. Ka kunyu, "Ngunytju!" maḻaringkula ngaṟala ulangi, "Ngunytju! Ngunytju kampanguṉi!" "Wanyu ngaṟala pakuwiyaringkula ngalya-pitja. Puṉu nyanga kutjupangkaṉanku paṯaṉi." Munu kunyu ngura wantira ma-pitjala puṉu kutjupangka paṯaningi. Ka kunyu ngaṟala ulara wiyaringkula tjina panya tjukutjuku wariringkunyangka piṟuku ma-wirtjapakaṉu, "Ngunytju! Ngunytju tjaṉalaṉi." Ka kunyu aḻṯingi minymangku panya, "Tjitji, wala ngalya-wirtjapakala. Paṯaṉi nyangaṉanku. Wala ngalya-wirtjapakala." Ka kunyu piṟuku ma-wirtjapakaṟa maḻantaningi, ka kunyu ngunytju panya tjirkaṟa ma-pitjangi. Panya paluṟu kunyu kuliningi panya kaḻaya ngampu ngunti kurantja palulanguṟu. Kutjupa kunyu wangkangu, "Ngunytju, lirikuṉi uwa kapi tjikintjaku." Ka kunyu aḻṯingu, "Wala ngalya-wirtjapakala munu kapi nyanga tjikila." Ka kunyu mulapaṯu ma-wirtjapakaṉu munu kunyu tjikintjikitja, ka kunyu ngura tjirkaṟa ma-pitjangi. Wantingi alatji kunyu ngunytjungku panya. Ka kunyu ulara ulara tjina waṟu puḻkaringu, liri piḻṯiringu kapi-tjiratja. Munu kunyu tjitji panya paluṟu puṯulta anangi pakuringkula kapi-tjiratja waṟu puḻkaringkula. Ankula ankula kunyu. Ka kunyu ngunytju panya kuranyu ma-pitjangi. Munu kunyu ma-pitjala tjinguṟu tjukutjuku paṯu nguwanpalta ngaṟakatingu. Ka kunyu tjitjingku panya maḻawanungku waṉaningi, "Ngunytju," paulypalta kunyu mirangi liri piḻṯi kapi-tjiratja, liri piḻṯiringkula. "Ngunytju, ngunytju, ngunytju paṯalatju, paṯalatju ngunytju." Ka kunyu ngunytjungku panya maḻakukura nyangu munu kunyu wangkangu, "Wala ngalya-wirtjapakala, nyanga paṯaṟaṉanku ngaṟanyi." Ka kunyu tjitji panya ngalya-wirtjapakaṟa puṯu nguwanpalta kunyu wirtjapakaningi, panya uwankara palumpa kapi-tjiratja munu puntu palumpa waṟu puḻkaringu. Ka kunyu ngalya-wirtjapakaṟa tjitji panya paluṟu mulyalukatingu alatjiṯu mantangka panya ngalya-punkaṉu. Ka kunyu ngunytjungku panya ngaṟala nyakunytja wiya ngura wantikatira alatjiṯu anu. Munu kunyu ankula ankula ngunytju panya paluṟu, ka kunyu tjitji panya nyaratja maḻaringkula ngaringi. Ka kunyu kaaṉka tjuṯalta nyina-nyinakatingu. Munuya kunyu tjitji panya palunya wakaningi, ngalkuningi, kuṟu, ngaḻṯutjara, pina, kaaṉka tjuṯangku. Ka kunyu ngura ngunytju panya tararalta ma-wirtjapakaningi walytja tjuṯakutu, mamakutu, ngunytjukutu, walytja tjuṯakutu. Munu kunyu maḻakura ma-nyangangi alatjara tjitji panya paluṟu ngarinyi. Kaya kaaṉka tjuṯangku wakaṉi. Ka kunyu wati panya kurilta maḻaku anangi kuka itjilitjara ngurakutu panyalta. Munu kunyu maḻaku pitjala ma-nyangangi tjuḻpu tjuṯa paka-pakannyangka, kaaṉka tjuṯa, tjuḻpu tjuṯa. Munu kunyu kuliningi, "Angkarku nyaaku nyaratja tjuḻpu nyara tjuṯampa paka-pakaṉi ngurangka nyara? Wiya manti," kulilkatingi kunyu. "Ngura anu manti pula, palakutu manti kuwaripangkuṯumpa nyinara tjaḻampa tjawaṉi." Munu kunyu nyaku-nyakukatingi nyinanyangka nyakunytjikitjangku palumpa kuri munu tjitji panya palumpa. "Munta, wiya alatjiṯu pula ngaṟanyi, nyaratja tjuḻpu kutju nyinara waṉinyi munu pakalaraṉi." Ka kunyu wati pitjala kuka panya maḻu mantangka panya watitjunu munu kunyu nyinara wanyu kaṉa tjukutjuku pakuwiyara. Nyinara kunyu tjukutjuku pakuwiyaringkula nyangangi piṟuku tjiṉṯu panya, "Ai, wiyampa nyaratja wiltja waṟaringu. Wiya alatjiṯu. Uti pitjama mungartjirinyangka wiltja waṟaringkunyangka, wiyampa nyangatja." Nyinara nyinara kunyu pakaṉulta munu kunyu pakaṟa tjinalta para-miṯuningi. Miṯuṟa kunyu ma-miṯuṟa, para-nyakula miṯuṟa waṉaṟa ma-nyakula ma-miṯuṟa ma-miṯuṟa nyangulta, "Munta, nyangatja alatjiṯu pula ma-pakaṉu." Ka kunyu kuḻaṯa panya uraṉu, miru panya uraṉu, munu kuka panya wantikatingu munu kunyu maḻawanungku nyangangi, "Munta, nyangatja alatjiṯu pula anangi." Munu kunyu waṉaṟa waṉaṟa nyangangi tali nyanga puḻkangkaṯu pula maatjarinu. Munu kunyu nyangangi, "Munta, nyangatja tjitji panya tjina alatjiṯu anangi." Kuliningi, "Ai, yaaltji ngaṯa kuḻi nyanga puḻkangka alatjiṯu tjaṉalwiyangku katingi." Munu kunyu miṯuṟa waṉaningi, "Munta, nyangatja tjina alatjiṯu anangi, tjinangku alatjiṯu katingi tjaṉantja wiyangku." Munu kunyu nyangangi, nyangatja panya tjina ankunytja kunyu miṯuningi. Nyangatja nyaa wala winki nguwanpa anangi ngunytju. Ka nyangatja purkaṟaringu ngaḻṯutjara, tjitji paluṟu kunyu puṯulta paḻtjuningi. Panya paluṟu kapi wiya, kapi-tjiratja, puntu nyaaringu munu kuḻingku kampanytja. Ka kunyu purkaṟalta ma-pinga tjitji panya paluṟu, ka kunyu miṯuṟa waṉaningi, "Munta, nyangatja." Munu kunyu tjina panya ma-waṉaṟa ma-waṉaṟa waintaṟalta nyangu, nyaratja tjuḻpu tjuṯaṯu nyinanyi. Kapuṯaṯuya nyinanyi, pakalaraningi. Ka kunyu waṉaningi alatjiṯu, waṉaṟa waṉaṟa nyangu. Ka kunyu tjuḻpu panya tjuṯa pakalaraṉu wati panya palunya nyakula. Ka kunyu watingku panya paṯunguṟu tjukaṟurungkuṯu ngalya-nyangu ngurkantanu, "Munta, nyaratja alatjiṯutju ngarinyi ngaḻṯutjara." Munu kunyu ilaringkula nyangu, "Munta, mulapa." Munu kunyu ngalya-nyinakatingu waṟatju ngaḻṯutjara wati panya ampuṉu. Munu kunyu yaiṟa yaiṟa ngaḻṯutjara ma-katira puṉungka ilykuwarangka itingka puṉu tjiwurutjarangka tjawaṟa, ngaṯi-ngaṯiṟa tjawaṟa tjitji panya palunya ngaritjunu munu kunyu tjutuṟa kurultjuṟa wantikatingu. Munu kunyu ma-waṉaṟa nyangu, munta, nyangatja minyma panya paluṟu wala winki ankunytja, ka kunyu paluṟu tjina panya nyakula ngurkantanangi miṯuṟa waṉaṟa, "Munta, paluṟu nyangatja wala winkilta anu." Ka kunyu waṉaṟa, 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 waṉaṟa mungaringkunyangka nguṟurpa ngaringu. Mungartji-mungartji ulara, ulara ma-ngaringu. Mama panya paluṟu tjitji palumpa kuliṟa pakaṟa kunyu piṟuku tjiṉṯukutu ulangi. Kuliṟa paluṟu tjana nyinanytja. Ulara, ulara kunyu pakaṟa kapi tjikiṟa ma-waṉaṟa nyangu, ngakarku, nyangatjampaya nyinara waṉinyi aṉangu tjuṯa. Ka kunyu ngura ma-wirkanu tjiṉṯukutu alatjiṯu. Tjiṉṯu tjukutjuku ngalya-pakaṟa tjukutjuku katuringkunyangka ma-wirkanu. Kaya kunyu ma-nyangu. Ngakarku, ma-nyawaya, ngananya palatja wirkanu? Kaya kunyu ma-nyangu, ka kunyu minyma panya kuringku nyangu. Ngayuku panya kuri nyangatja wirkanu. Ka kunyu wati-pitjala paṯu-paṯu nyinakatingu. Minyma panya kuri kunyu ngunytjungka mamangka nyinangi. Munu kunyu nyangu kuri palumpa wirkankunyangka. Munu kunyu pakaṟa ma-katingu kapi munu mai panya, mai panya nyaa, wanguṉu tjana rungkalpai iriti, rungkaṟa tjunkunytja mungartjitja ngaringi, tjana tjunga aḻi pakaṟa piṉpatja ngalkunytjikitjangku. Ma-katingu kunyu munu kunyu ma-katira ungkula maḻaku pitjangu. Ankula ngunytjungka itingka nyinakatingu. Ka kunyu maṟutju palumpa wati-pitjangu munu kunyu nyinakatingu. Maṟutju rawangku nyinara mai ngalkuningi, ngalkula, ngalkula kunyu tjapiṉu. Kuka puḻkampa yaaltji? Ka kunyu wangkangu, kuka nyara wiluṟara kurula, wiluṟara pitinypala ankupai, munula nyara palula wakalpai puḻka, kuka ngaṯinpa puḻka kutju nyinanyi, kuka palya tjuṯa. Munuya mai ngalkula, piṉpatja ngalkula wiyaringkulampa kunyu wanalta mantjiningi kutjupa tjuṯangku, minyma tjuṯangku, maku tjawantjikitjangku, tjaḻakitjangku. Ka kunyu wati tjuṯa kukakitja ankunytjikitjangku kuḻaṯa tjuṯa mantjiṟa waṉingi. Ka kunyu kungka panya paluṟu wati panya kurikutu ma-pitjangu, munu kunyu ma-pitjala nyinakatingu. Ka kunyu wangkangu, walali anama kukaku. Munu pula kunyu ma-tjaṯaringu, anulta pula kunyu kukaku. Ka kunyu ma-pitjala, ma-pitjala nyangu wati panya kuringku. Wangkarku, maḻu nyanga kutjara pula nyinanyi. Ka kunyu maṟangku wangkangu, nyangangka paṯaṟa ngaṟama, kaṉa para-pitja kampa kutjupawanu. Ka kunyu minyma panya kuringku ma-ngaṟala puṉunguṟu nyirkiningi kuka panya maḻuku, maḻu nyinanyangka ma-ngaṟala nyangangi. Ka kunyu kuri panya kampa kutjupawanu para-pitjangu. Munu kunyu kuḻaṯa panyalta tjuṯiṉu maḻu panya wakantjikitjangku. Munu kunyu tjuṯiṟa kuḻaṯa panya ngalya-waṉingu minyma panya kurikutu. Ka kunyu kuḻaṯa panya tjarpangu minyma panya kuringka tjaṉangka. Ka kunyu wati-punkaṉu. Ka kunyu ngura kuka panyanku ma-pakaṉu, minyma panya kuri punkaṟa kuka panya nguḻutjingaṉu, ka pula nyakula maḻuku panya nyakula ma-pakaṉu. Ka kunyu ngura kuḻaṯangka panya wakaṟa wantikatira minyma panya kuri uṟilta alatjiṯu wantikatingu tjuṉutjunkunytja wiyangku. Munu kunyu ngura aḻa kutjupangkalta anu palumpa walytja tjuṯakutu.